Associate Pastor for Youth, Oushok Atoi Gabu. Hanang ka Mr. Chuba ka ngai sa ke yang ke. Abung Oushok Baptist Atoi Youth Ministry am halai tau daga nung bai bi am he ma kung kap jan yu ba ka bai ka ba ang se ha nyung hu ni ke. Thank you so much, sir, for this time. Halai sini ham Oushok BYE halai pai bu ya. Chin Phom chat singa haba, Phom Lempong Higher Secondary haba ya. Long hi haba kai. Phom chat final di singa si long hi chong ni gai ba nang ge. Mupi mupi le bui gan singa si nok lang mo she haba ki bu lai. Oushok singa bu youth te pai haba kai. Haba yong pok bu dang ko mane haba kai bu shu ya haba kai pai bu ni ba. Thank you.